K'aleen taq qas nuchaaq', suqkiil k'uxliis taq aweh pa rib'ihnaal i Poqomchi' Molaab', re' Molaab' Mayab' Chi' reh Paxiil. Yu'naak nqaaj ye'em taq chi na'b'jik chawach chi re' Molaab' xirub'ut i k'uhtanik kuuk' i aj k'uhtaneel reh ab'ixb'al B'elejeeb' Ju' Yuuq' reh tinamit Chicamán, Quiché. Re' rajwanik i cholonik wili reh chi re' taq aj k'uhtaneel neenkikowb'isaj wach kina'ojb'aliil chi riij ruk'uhtjiik i qaq'orb'al pan taq jun ruch'ihtaal i tijinik pan taq jun tijinb'al. Reh chi je' re', re' qaq'orb'al ma' nee ta nsahchik wach eh neenye'jik ruwii' eh ruloq'il. Ruum aj re', re' Poqomchi' Molaab' k'ahchi' riye'em taq i k'uhtanik wili reh rukowsjiik wach qaq'orb'al pan taq ju'jun chi tinamit reh i seht yuq'ul Poqomchi'. K'aleen taq chu'nchel pa' wach kinb'irinik wiin chipaam q'ahsb'al q'orik wili. Re' hin nib'ihnaal Carlos Lem Cac, re' hin nik'amel ju' re' tijinb'al chu'nchel B'elejeeb' Ju' Yuuq'. Ayu' wilkooj pan tijinb'al barrio San Sebastián Belejú. Yu'naak jenaj q'iij narip'uhtiik chi tijinik chi riij qaq'orb'al Poqomchi' keh taqe aj k'uhtaneel je' ru' ku ak' taqe chi kokiik pan 2024, 2025 y 2026. Ar aj ru' nakitik'aab' chi tijinik yu'naak. Yu'naak peet q'iij nakitik'aab' taqe tijinik taqe aj k'uhtaneel. Ruum aj re' chi ajwal wach re' chi taq aj k'uhtaneel nakicholem wach chi manlik re' taqe qaq'orb'al Poqomchi', je' kab' ritz'ihmjiik, ilurjiik, ch'iil chi re' nab'irinik. Re're', pues, re' ar ajwal wach nakik'uhtaam pan taq ju'jun tijinb'al chi ju'jun ab'ixb'al kikamanik wii' aj k'uhtaneel. Je' ru' nqatyoxej riij re' nimolaab', re' Academias Lenguas Mayas, Tactic. Ar xakoj pa riman yu'naak chi naqap'utum información, ntyoxej reh también chaj kamaj, re' rikamaj chi re' taqe qaq'orb'al Poqomchi' chi ma'xta risahchik wach, chi naqamanaa' wach re' ritiq'injiik o re' rib'anjiik wili, re' ru' xa re're' nkapab'al, npensar chi riij o nkapeb'al chi riij chi formación wili. Jenaj chik, chi riij qaq'orb'al, ajwal chi naqatijem pan taq qapaat, pan taq komoon o pan taq jun ye'aab' reh taqe molaab' o je' kab' taqe oficinas ri gobierno, til ma' qajk'ixik, qajq'oroq naq pan q'orb'al, re're' qasb'al, re're' kiye'em qeh qamaam qati't chi naqaq'orik, y re're' qakoj naq pa riman chi manlik chi qaju'junaal. Ntyoox aweh taq. K'aleen taq chawunchelaal qatinamiit Poqomchi'. Re' hin nub'ihnaal Mauro Coy Ha', hin aj Purulha', kinkamanik chipaam i Coordinación Técnica Administrativa reh qatinamiit Purulha'. Wilik i jenaj distrito re' aha' wii' k'ahchi' kin chi kamanik chi kixilak taqe aj k'uhtoom. Nsuqb'ik qak'ux wach la junk'aam wili ruum noq chi chipaam i qayuq'ul ayu' Purulha' tihk'ik wo' chik i jenaj tijinik chi riij i qaq'orb'al kuuk' taqe aj k'uhtoom. K'ih taqe aj k'uhtoom xkitz'ihb'aj kiib' ayu' yu'naak reh chi re' Academia Lenguas Mayas de Guatemala nariye'em i cholonik keh taqe aj k'uhtoom. Re' wili narikamanik wo' chik keh chipaam i kikamaj, re' taqe aj k'uhtoom wilkeeb' ayu' kikamanik pan qayuq'ul Purulha' chi kixilak taqe qas qachaaq' aj Poqomchi'. Re' wili ajwal wach maj re' qaq'orb'al ajwal wach chi k'amarik chipaam i qaju'jun chi komonil, chi ab'ixb'al eh pan ju'jun chi cholb'al iib' paat. Re' taqe re' qajwinik chi riij wili reh chi taqe aj k'uhtoom nkitijuj wo' sinoq q'orik maj nqayew rehtaal aj kaxlan q'orik taqe, wilik wo' ju'jun loq ma' nkireq taj o ma' kehtaal taj qaq'orb'al. Re' wili ajwal wach maj chipaam ju'jun chi tijinb'al iib', pan escuela nqaq'or, taqe ha'lak'un re' kiq'orb'al Poqomchi'. Ajwal wach chi re' k'uhtoom nkitijej kiib' ruuk' i rik'uhtjiik i qaq'orb'al, ritz'ihmjiik, rib'irjiik, riliriik wach chi rujen wo' hoq. Re' wili narikamanik chi keh, re're' rajwinik loq'laj junk'aam wili chi xtihk'ik ruuk' i diplomado nkiq'or reh, re' tijinik chi riij i qaq'orb'al Poqomchi'. Suqb'ik qak'ux ruuk' chi nqayew rehtaal noq k'ih taqe aj k'uhtoom, xik'ik más chi jenaj ciento taqe xkitz'ihb'aj kiib'. Chi jarik wo' kiwach wilik wo' taqe quch aj Poqom wo' hoq, xkitik'aa' wo' cholonik wo' hoq reh chi nakitijim kiib' chi riij ri más qaq'orb'al, re' rik'ihaal re' taqe kaxlan q'orik eh re' keh k'ahchi' chik kitik'aam ruuk' i tijinik wili. Nqatyoxej wili pa rikamaj i k'ahchi' nam i Academia Lenguas Mayas reh tiq'injiik wach i qaq'orb'al. Dios taq aweh. K'aleen jaaw, k'aleen tuut, niyeew taq aweh, ayu' wilkooj pan caserío Rincón del Quetzal, reh naqa'an i tijinik ruuk' taqe aj tijineel chi riij ucholb'al i Poqomchi'. Mi nombre es Sebastián Tecur Ruiz, coordinador departamental de la formación docente de Baja Verapaz. En esta oportunidad damos inicio el diplomado Poqomchi' dirigido a todos los docentes del nivel preprimario, primaria, básico y diversificado, tanto 021 como 011. Es una realidad que viven los docentes en las aulas en su aplicación como lengua materna con sus niños, entonces ha sido muy necesario velar por esa formación de ellos, ya que ellos como docentes también en ley tienen derecho de formarse. Debido a eso es que en este momento se da el inicio para los encuentros hasta octubre. Actualmente ya oscila entre 120 y 125 docentes. Hay dos modalidades. Estamos viendo que Purulhá, por su misma situación de necesidad, en este caso, de atención de estos docentes, pues ha sido un poco variable, porque hay docentes q'eqchi'es, hay docentes poqomchi', pero también hay docentes que vienen de Baja Verapaz que hablan el idioma achi. Entonces, esos tres idiomas sí se está marcando acá. Sin embargo, se va a trabajar dos modalidades nada más. Entonces, para los que en este caso no dominan el idioma, pues aprenderán como la fase inicial. Y los que ya lo hablan, pues reforzarán la parte de lectoescritura. De esa misma variedad dependería un poco la metodología que va a aplicar la Academia de Lenguas Mayas, que es el que está en apoyo a la formación de los docentes.